Ze honó zagat táko, bidecót táko, ze honó zagat táko, nizor sefti to hámaka lagibo, nizor sefti lla buli ar dase onora in cíki faille beca beci bála óibo. Toi kung fu ar dase cólaing buli hoó ere, onora nam to zano, zini karate buli hoó. Toi añí dase dur no zani, deeply añí dase báiyottú fusár goijjum, onora dase báiye ki hoó de ekká fúniyo na. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asón one? Alhamdulillah, bála así. Ibá añárar community r mazé hás gorí beci maincé tiañ lla buli, bibinno zaga lla buli cíki no fare. Toi yían olla buli añí báfi de añárar community r mazé endilla goi zinis, ze zinis niki honó tiañ hósta no óibolla ebong añí basic to advance foijjonto mani cúru akrikin lóti ekkuare fura belt foijjonto course hísafe 1 bosór lagit fare ebong 1.5 bosór lagit fare ibá furaite. Toi ei hísafe zinis ibá añí aziya dóro tinnúa part tulí akrikin tai nai toum. Toi zinis ibá ebong endilla óit fare nizor self defense olla, nizolla ebong nizor honó ekkán musibotottú uddár óibolla, honó hóraf goríbolla no, ar zonore honó attack goríbolla no. Toi añár purpose óilde yían. One to kung fu cíki faiban, cólaing cíki faiban, thík asé, one ki practically dahái fande náki online or mazé dahái fande? Direct online ot practically daháiyum, foila cúruttún ibá belt yá dahái baade, céc ó baade, yárfore ibá gua practical báñgi zaiyum, yárfore gua revision loiyum. Tinnúa line asé, zendilla niki ze honó gua language or mazé writing skill, speaking skill, yárfore zendilla niki tinnúa tinnúa skill táke. Toi eriya part in, eriya foila cúruttú añí sóbot tuliyum, yárfore revision loiyum, yárfore practical báñgiyum. Ítalla community lla beci helpful óibo zodi community focus de. Beci beci cúkuriya. Añáttu ar ekkán zainto mone hoódde, one to kung fu master. Añí ekkán one secret zani faijjum no hoó zani? Incállah. One kung fu hontú cíkka hoó zani? Añí kung fu cíkki de onor 2019 sal, 18 sal or mazé start di, kung fu cíkki de añí Camp 12 ottu cíkki. Añár master or nam óilde Azizul Hok. Toi añí 2019, 18 or mazé start di añí 2021 or mazé ki goijjí? Ong, mani añí win ói ar ki. Añáttu ar ekkán zainto mone hoódde giya, ziyán niki ekkán kung fu ar ekkán cólaing asé. Kung fu ar cólaing or mazé difference ki yían ekká hoó de na? Bóille mastor ibá endilla Shaolin zibá asé, Shaolin só kung fu héçe dui tin dilla kala mix asé. Toi zendilla niki awa asing, asing or mazé kissú kala há, gúca fagai no, kissú kala áte. Yían olla buli ibá combine gorí nam diyé de Shaolin kung fu buli hoi nam diyé. Ítalla buli ibáre beggúne sine Shaolin kung fu buli hoi. Yían fusár lla modde kiyólla héen goille hodún ot asé kissú cólaing or master asé, kissú kung fu r master asé. Cólaing or do kung fu zodi ki no tákito? Dinúa zodi same óito buli endilla nam no óito. Ehón ki one ki cólaing or master, kung fu r master niki? Ji, añár zibá kala cíkki ze ibá óilde Shaolin kung fu fura nam. Hé, toi híbar mazé 10 belt asé akrikin sára. Zin akrikin bad diyóre 10 belt hín fura staff só ibáre guñça combine gorí dake de Shaolin kung fu buli dake. Beci cúkuriya, onora zibá niki deikkón yá gorí de Shaolin kung fu r master, onora zodi nizor safety lla buli ar honíkkare maribolla no, honíkka bebohar goríbolla no. Onora zodi nizor safety lla zodi Shaolin kung fu zibá niki añára karate buli hoó ya, ibá zodi cíka foredde tákile zibá niki añí page mention gorí di, ei page ore onora follow gorí rakó. Ibá asé basic to advance foijjonto ki goríbo, onora fottín asé video ókkol dibo. Ze honó zagat táko, bidecót táko, ze honó zagat táko, nizor safety to hámaka lagibo, nizor safety lla buli ar dase onora in cíki faille beca beci bála óibo. Toi dua goijjó ar video ar uggwá báiyor hañsé hámaka foóñsai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.